Jiedet Mol wan ekj waut Chili moak, dan kjikj ekj no Rezepten opp un dan finj ekj, doa sent Dinja waut ekj selfst nich mol kjan. Dan denkj ekj, veleicht es daut eenfach to moaken, dan best du de rajchte Städ jekomen. Ekj jleich een Slow Cooker to brucken, wäajens dan kaun ekj daut dan zemorjes aules nenn un lot daut dän Dach äwa koaken, wan ekj ieescht no de Oabeit no Hus kom, dan es daut Owenkost reed. Un soo es dit, dan bruck ekj miene Schaublen nich noch väahäa oppwieekjen. Jieda Persoon haft sien eejnet Rezept wan et kjemt to Chili moaken, oba dit es de Grunt waut die onbedinjt fält. 1 Punt jemolnet Rintsfleesch, oppjeschnädne Bockelzhan, wan wie nich Bockelzhan han, Klamato woat uk schaufen, soo lang aus wie daut Bockelzhan Jeschmack doabie brinjen. Dan entwäda 2 Kuffel Schaublen ooda Lentils ooda du kaust beides. Solt un Päpa un Olivenäl. Dit es aules waut ons fält toom dän Chili moaken. Daut woat nich wundaboa schmakjen, oba et es jenuach toom ons oppfellen. Oba hia sent nu een poa Dinja waut wie doa noch bie kjennen, daut et woat väl bäta schmakjen. Daut gaunz ieeschte wudd ekj schieren daut ekj Zippeln un Tschesnikj ha. Dan kaust du doa noch aundre Jreens bie, soo aus Päpa un Jommbeeren, waut emma du en Iesschaup hast woat schaufen. Un dan Chili Powder un Cumin, daut es waut werkjlich daut Chili Jeschmack doabie brinjt. Jeet Olivenäl en de Paun nenn un lot daut oppwoamen. Schnied diene Zippel un Tschesnikj opp un schad daut en de Paun nenn un lot daut doa broden bat de Zippeln brun sent. Un dan kaust daut Fleesch doa nenn. Äwadäm daut doa brot, schnied daut äwaje Jreens opp. Wan daut Fleesch ieescht brun es, dan kaust daut vom Owen rauf nämen un schad daut en dän Slow Cooker nenn. Jo, dee oppjeschnädne Bockelzhan met de Zipp toop. Un dan daut oppjeschnädne Jreens. Un toolatst deed ekj noch miene Lentils un Schaublen. Lentils un Schaublen deed ekj emma meist met de Utfinjunk, soo woo väl du waut nämen kaust. Soo, dit sent nu 2 Kuffel Lentils, dan woa ekj dobbelt soo väl Wota. Wie seenen, ekj kaun noch eemol 2 Kuffel Schaublen nämen. Daut woat noch voll woaren, oba daut rieekjt bät lenja. Eemol dobbelt soo väl Wota. Soo nich soo gaunz, oba bowen voll, oba daut es waut ekj well, denkj ekj. Jie moaken kjeen Enj fa lota, wan ekj daut mott fa de Oabeit metnämen, ooda too väl sent toom Äten, jo. Ekj doo nu toom Aunfank kjeen Solt ooda Päpa doamank, wäajens de Schaublen, dee sieejen sikj aula auf. Un dan plakj ekj dän aun un switch dän aun, wan ekj dän opp eent doo. Dan dieet daut onjefäa 8 Stunden, bat dee reed woat sennen. Un wan ekj opp twee doo, dan kaun daut werkjlich 4, 5 Stunden dieren. Un wäajens ekj nu een bät lot sie met dit, woa ekj daut opp twee stalen. Hopentlich es daut fa Owenkost reed. Daut sent nu 5 Stunden jewast un ekj weet daut es meist reed, wäajens de Schaublen, dee fangen aun weekj to woaren. Soo, ekj woa nu aul Solt hia moaken, un daut bloos noch 10 Minuten lenja koaken, bat de Schaublen gaunz reed sent. Dan een Japs voll Solt, soo aus miene Mama emma. Un dan Päpa. Daut onjefäa, wie woaren opp ons schmakjen, dan woa wie daut aunstalen, soo es daut väl. Un dan Cumin un Chili Powder. Daut es waut daut werkjlich daut Chili Jeschmack jeft. Cumin, daut deed ekj nich gaunz soo väl, wiels daut kaun leicht too stoakj moaken. Un Chili Powder, daut es dan woo heet dee daut Fleesch. Wan ekj dee näm, dan woa ekj schmakjen, seenen, waut doa nu noch fält. Väl mea Solt. Un dan een kjlien bät mea Päpa. Väl mea Solt. Wan du dee motst bloos fa onjefäa, dan motst bloos met noch nich gaunz jlikj, dan bloos goot Salsa doamank. Kaun aul goot jenuach schmakjen. Daut es soltich jenuach. Hia fält uk jlikj waut met de Chili Powder. Waut ekj nich mea bruck, uk aus hia, ekj well gaunz voll sennen met dit ha. Daut es nich perfekt, oba ekj jleew daut woat schaufen. Jo, hia met dee Kjees un de Salsa bie, ekj jleew daut woat goot jenuach schmakjen. Un daut waut doa äwablift, daut deed ekj en Dinja nenn. Un dan sat ekj daut en Iesschaup nenn fa lota.